Me a ungil tutau el mo er a rokui el chad el mo sebechir el kuk tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC. E kemam a mle announce er a last week el uase every Monday er a 11 o'clock e ng Junior a kuk okiak er kemam. Me a ungil tutau e ngka kid el mla mei. Dirrek el mlo somam el kuk okerir a ngike el blechoel el member er a Kausisechakl, Mr. Wilter, el mei me ng dirrek el olengeseu er kemam el kuk kora ask a ikel important el question el mo er a candidate er chelecha el sils. E dirrek el kede medengei el uase chelecha el sils e ng mo mengulebongel el sils er a re campaign el mo er a primary election. Sengkio er a beluu er a Belau el klukuk, me kede mengull er sel sils. Me kede di nguu tia el campaign er chelechang e a kebesengei er a tutau el meklou e Junior e ng mo stop. E ng mo merek a sengkio e a kuk blo mengeltengat e kede melemolem er tia el 11 el klok er kid er a bek el sils. Me ng kmal ungil tutau e kmal mesulang el mo sebechem el medum. E kbeskau a olkiung el me dolemolem er a program er kid. Kmal ungil tutau el mo er a rokui el chad er Belau. E a kot el ureor, dosus er a Ibedul, me a Reklai, me a rubekul Belau, Bilung Ebil Reklai, me a Remechesil Belau, President Remengesau, Vice President Oilouch, me a rokui el ministers, President er a Senate el Hokkons Baules, me a rokui el senators, Speaker Sabino Anastacio, me a rokui el delegates, Governor Temmy Shmull me a rokui el governors, me a Speaker Tellei me a rokui el speakers, me a legislators er a rokui el beluu. E kmal tokubets el sus er kid el mo er a rechad er Belau, ngar er a beluu er a Ngcheangel, me a beluu er a Ngerchelong, me a beluu er a Ngaraard, me a beluu er a Ngiwal, me a beluu er a Melekeok, me a beluu er a Ngchesar, me a beluu er a Irrai, me a beluu er a Ngardmau, me a beluu er a Ngeremlengui, me a Ngatpang, me a Imeliik, me a Oreor, me a Beliliou, me a Ngeaur, me a Sonsorol, me a Hatohobei. Me ng di nguu tia el techall e kmal di mereng a suliu er a techall el bla beskid el kuk ngar er a melidiul e a chedecheduch, e dirrek el mla merael el oldingel er kemiu er a bek el obliil. Tia el mlo merek el kot el ureor, e kede mlo rokir sel domdasu e ng house to house. Kede mera el di mereng a suliu er sel techall el bilskid me kede kuk mle chedecheduch, e kaingeseu er a uldasu. Dirrek el kmal mereng a suliu a rokui el chad er Belau er sel techall el kuk mlo sebeched el merael el meruul a ikel domdasu e ng town hall el merael a beluu. Ng di mereng a suliu er sel techall el bilskid, me kede dirrek el mle kasoes, e kom oltobed a uldesuiu me a kermiu me kede chedecheduch. Dirrek el kmal mereng a suliu a rokui el chad el tir a sel dengar er a ikel talk show, me te dirrek el oldars a kerrir me a uldesuiu el mei. Mera el di mereng a suliu er sel ngii a klemeriarreng er kemiu er a beluad. Le beluad er a beluu er a Belau a kot el tokubets e kot el ngeltengat el beluu. Ng di oumera el uasei ng kmal di chimo er a chelsel a beluulechad el ngii a kuk blo blingeled el bilskid a chelid. Ngii di el chad er a Belau a kired el dmak el rokui e kasisiich e osiik a ikel rokui el tuo klungiaol el mo er a rengeleked me a ta er a rolel el merael mei. Kid a mlo dersii a ngkled e oumera el tekoi el uasei a kot a rechad er a Belau. E oumera el uasei ng kired el dmak er a bek el sils me a ikel rokui el doruul kede mo melbodem e osiik er sel mo klungiolir a rechad er a Belau. Kede dirrek el kmal oumera el uasei a rechad er a Belau a kirir el semeriar er a belurir, kirir el ngar er a belurir e sel ureor el meringel. A ureor el meringel e te mesa ikel ngii a redechel a urerir me a klungiolir, a klungiaol a mo er tir. Me te ngar er a Belau e semeriar el kiei er a Belau e sel mengetmokl a delengcheklir e ungil a rengrir. E te kiei er a kot el ungil beluu, me te ngar er a Belau e a Rubak el Dios a milsterir e milskid. Me kede mengeluolu er ngii e mengetmokl er ngii el kirel a ta er a rolel el merael mei. Me ng ak mo kmu ikei kid e dirrek el kmal mereng a sulir a tirka el tedei el kohosia el kim dak el remurt. E kumerang el uase tia el rurt a number one el kohosia el Vice President Oilouch, me a ongeru el Allen Seid, me a dirrek el former President Toribiong. Kede oumera el uase me lmuut er a chelecha el sils e ng kmal mle budech, e kmal ungil a sengkio er a, I mean, oretel a campaign er a kohosia. Ak oumera el uase kemam el rokui a di remurt er sel uldasu el uase kede ngar er a job interview. A job interview, aki olisechakl kemam er a rechad er a beluu, olisechakl a moktek me a uldasu, e oldars er kemam el kirel sel sils el kemiu a mo melilt el uase ng techa ngike el mo oumera er ngii el uase ng sebechel kuk mo oba a ongeu er a chelecha el merael mei el eua el rak. Me ng aki mera el di mereng a sulir a rebek el chad el tir a kuk mlo sebechir el olengeseu er kid er tia el ureor. Le kid a kmal oumera el uase tia el ureor a di chad e ng di kid. Kede ousbech a kakerous el uldasu, ousbech er a rebetok el chad. Mera el di mereng a sulir a tirke el rubak er a bek el sils el blo lomeskid a advice. Ak dirrek el kmal mereng a sulir tirke el mechas el diak el di el blak a rengrir el meruul a kall, el sanga, kirel a tokar a kall, te blak a rengrir el merael, merous a babier, invite er a rechad. E dirrek el kmal mereng a sulir a rechad er aika el bek el beluu. A chad er a Ngerchelong a milechellii a ureor el di mle kot e te open er a headquarter er tir, e rullii a presence er kid er a online. E mo muchel aike el bebil er a beluu el dirrek el tir a remuul a headquarter er tir, el sel klaumerang er tir me sel bltikerreng er tir el kirel a beluu er a Belau. Me a rechad el tir a meringel oureor er a bek el sils el olengeseu er kid el omekedechor a tento, merrakl a tento. E olengeseu er kid aike el bek el kltengeltengelii a ureor. Oumera el uase, sei kid el blak el reng, me sei kid el klemeriar el reng, a ochotii sel rengud a rechad er a Belau el semeriar er a kabelment er kid, el semeriar el tir a mo medengelii a chelsel, le tia el kabelment a kabelment er kid el rokui. Me ak mera el di mereng a sulir sel rengrir, me a bltikerreng er tir el mo er a beluu er a Belau. Le kid a mlo dersii a ngkled e ng bltikerreng er kid el mo er a beluu. Me ng kede ousbech er a rokui el chad el dmak el oureor. E kid a medengei el uase kede chelebangel er sel uase ng klou el otau. Le ng a iosang er a beluu er a Belau a dodengelii me ng klou a omesodel er chelecha el sils. Kede weak er a tekoi er a keizai er kid. Ng di kid a oumera el uase kid a rechad er a Belau a mesisiich a rengud, e meduch a rengud. E a dedak, e ng diak a diak el sebeched el rullii. E kid a oumera el uase a dotuil er a rokui el klaumerang er kid a rubak, e ng ngar er ngii sel kltarreng er a rechad er a beluu. E a tau a mei, ng di bilsenged a di merael. Ak mera el di soak el kora di mo open el uase kid, e kid a dolemolem el mer a program er kid. Ng uaisei. Tia el techall el kid a Ia, kmal mesaul e Junior, a kumdasu ng klou a belkul el de invite er a Mister Wilter el me teloi er kid me bak ng olkiung el odersii el mo er ngii, me a kuk ngar er ngii a kora kerir el kirel tia el candidacy er kau e de lomuchel er ngii e ngak a di kultur a uldesuek er a mlengel. Me a olkiung el eko er kau a udelel er a tutau. Kuk er a mla tungii a lekungem er a It's Time. Oi, ng diak. Ak soak el oderderii tia el uchul e ak mo ulekoi. Dirkak a ta el kulekoi el mer tia el show. Ng di ng a uchei er a kbo er sei, e ng soak el mo oisois a ikel lomengull el okiu a sus el mo er a rebek el chad el bla mdu, me ak mo join er kau el kirel isei, e kmal ungil tutau el mo er kau e Junior. Me ng ngak a kmal di uai a obla mdu el tekoi, ak purpose er tia el okedong el mlo, ka dirrek el melekoi, ng kmal ungil kuk mei me de du, kuk bo kudengei bebil er a uldasu. Le ng kora dirrek el omes a betok el tekoi el bla kdung, me ng kmal mesaul. Ak dirrek el uchul me ak meruul aika el tekoi a kultirakl er sel uchul a tekoi el uasei ng civic duty. Ng uai a leduty er a rokui el chad er a Belau el ngar er ngii sel ngerechelil el mo locha a uldesuir el kirir a rechad el mo mengitikaik er kid. Me sei kid a kukiu ngii, me a llemelted er a chelsel a constitution er kid el uasei a rokui el chad a sebechir el oker er a kabelment er tir, e mesuub er a kabelment er tir, e melekoi a comment er tir el mo er a kabelment, e sorir el mo medengei a rokui el urerel, le ng affect er a life er kid el rokui. Me ak ngar er sei kid el moud me a uchul me ak kilengei el uasei oi, ng sebechek el eko. E ng dimlak a di pokiu el melekoi a tekingek el kirel a ngii di el candidate, le kmal mera er ngii a ktir, dirk ulerrenges er kemiu el mera el ulebongel. E tia kid el dolekoi er ngii el mo er ngii a primary a uriul er isei, e kede locha melemolem el telkib el mo er a November 3rd. E se diak el end er ngii. Le ngak a kora oumera ikel tekingel a Doctor Bitter er a lebo el address er kemam er a graduation er a intermediate school, le ngak a ta er a product er sel 1953. Oi, sel lemei el ongedecheduch er kemam e ng uaisei, aika el tekoi er a education a chapter. Kom uchul er a uchelel a om ngar er a uchei er a om elementary school e sel graduate, e ng kuk ta er a chapter. E dirk medechel a betok el mo lmuut er a obla mtobed er a college, me ke dirrek el dirk mesuub el osengem er a om travel me a ngerang a part er a education. Me ak ngar er isei me a ulemeng, ak dirk bo kudengei el uasei, aika el melekoi a rokui el candidate a kora kmal di osisiu. A omesaod er ngii el kom di osiik er a klungiolel Belau. Me sel kungil er ngii a uasei, ngera mo result er tirka le ngii di el ta er kemiu el mong, a sei kid el result a dongil er ngii el bek el chad a mo mla. Me ak kmal, ng diak a soak el kmal mo betok el temem le ng soak el orrenges er kau. A di question el kot el question el soak el mo dulii a uasei, ultuil er a ikel issues er chelecha el taem, e ke mle mention er ngii a klou el issue er chelecha el delongelel a leadership, Olbiil er a Kelulau, me a president, me a rechad er a beluu. A tekoi er a iosang er kid el kmal ngesengesang. Me ng a question er ngak el eko er kau a sei, kid a kora kmal sel kurrenges e ng kora di kmo ua sei, dolukut el mo osiik a udoud, bo dosiik a udoud. A kerik a ua sei, kid ng ngera uldesuem el kirel sei. Le ng a betok, ng eru el tekoi a tekoi er a budget. Either e kede mengkekerei a udoud el dousbech er ngii, le kede mla mo metik er ngii el ua sei ng diak el ungil, me a lechub e kede menglou er a revenue, ng diak el di el revenue le a di dosiik a udoud el mo mechei er a telemall el ureor, me a lechub e ng policy, e ng diak el mereched el mo ungil. Me ouder, we learn the hard way, a kuk uldesuem. Me a ker el eko er kau a kala mla mo medengelii a ktim el kede er ngii a ua sei, ngera uldesuem el kirel tia el tekoi. Obomsiseb, e ng soam a dolemolem er a policy er aika el merekong el 25 years. That's where we came, and this is where we are now. A ulak muluai, sei a revenue de ngilai half a million from Compact Fund. And this is where we are today. Ikei kid el result a kulekoi. Me a main el question a sei, kom ko mo ungil me ke mo er tia el deruchall. E ng mo er ngii a ngera uldesuem el kirel tia el tekoi. Ikung mo er sei kid e kuk uldesuem. Ng diak, ak kmal mesulang er tia el kerim. E kid a kmal oumera er a tekoi el uasei, a iosang er kid a kmal di eru el tekoi a kired el omes. Kede osiik a beches el siseb el udoud. Of course, e ng kired el omes er sel other side el uasei, a lsekum kede omes mo kora di teru el rael. Kirel a dosiik a udoud, or e kede melasem el ongesonges a ikel kuk telkib el mla mo excessive el omenginetel a udoud. Ngak a sel kumes er a iosang, ka la di kusbech er a example. Kumes er a iosang a ngar er kid e ng kired el kuk telkib el prioritize er a ikel sebeched el uasei ng mo mechell a udoud. So I'll just give you an example. A tekoi er a sers. Ak oumera el uasei el chelsel, so ak oumera er a agriculture e ng sel iosang a ngar er kid el mei. A oumesingd er a employees er a sers a ngar er a quarantine. Te ngar er a mengkar er a Belau. Uaisei? E kekerei a ngar er sel production. Omelalem. Ak oumera el uasei, sei kid a bai kired el emphasize er ngii el uasei ng mekera de increase er a production, e kirel bo telkib el kekerei a omengkar. Ak di, kede try el balance a ureor. Uaisei. Same thing er a donguu er a tekoi er a omenged. Me de try el figure out el uasei ng mekera mo klou production. Of course, e ng klou a ultutelel a omengkar. Ng di sel component er a production, le sei a sel kuk a udoud me ng diak a question el uasei a budget er kid a ngar er ngii a mlai el sebechel el telkib el diak el sal lomais, ngar er ngii a dengki el sebechel el telkib el longesonges. E dirrek el sel kuk mei aike kid el kuk te save er aike, a dirrek el kuk help a skuul el mo air condition, me a rengeleked a sebechir el mo ungil mesuub, me a rengeleked a sebechir el ngar er ngii a kelel me ng diak el sengerenger el bo er a skuul. So I think it's a matter of prioritizing. El kede medengei a se a de invest er a rengeleked me bo lungil a skuul, e ng mo productive el employee, e ngii a sel help el omekeroul er a beluad. Me we don't know. Maybe there's a Bill Gates el ngar er a delongelel er chelecha el sils. Me ng mlo ungil a renguk er se er a krenges el uasei ng ngar er ngii a ngalek er Belau el dirk tilobed er a undergraduate school el milai er a degree el bioengineering. Tia krenges er a tekoi er a scholarship. Ng milai er a degree er ngii el bioengineering, e mle accepted to two of the top medical school er a chelsel a beluu er a Merikel. Columbia University, el kmo ng diak el se ng Ivy League school, me a UCLA. E se ungil tekoi. So, we know el uasei we need to invest in our people, le tirke a sebechir el change er a future er a Belau. Me ng ngar er ngii a betok el ullasu, ngar er ngii a bebil el ullasu, se di dolsiseb er a rechad er a ngodech el beluu el me rullii tia, rullii sei, ngak a se we need to invest er a rechad er a beluu, e kid el chad er a Belau. We can make the difference. Ng di sel kmal ta er a klou, a kot el klou a ultutelel e a chad er a finance, kede oumera el uasei ng kired el melemolem el help er a chad el mo understand el uasei aika el udoud er a Belau el ousbech a government a diak el kloklel a kmo ng techang. A lebo el kloklel a government er a Merikel. Ng kloklel a chad er a Belau el rokui. Me ng kmal kired el mo kerekikl a omengitel, e mo beketaut a omengitel, el ngii a mera el sebechel el meketubech a ureor, el sebechel el continue el omechell e olengeseu er tia el keizai. Me ng Sustainability. Sustainability. So, ak kmal kongei el obengkem el uasei, if anything, e tia el tekoi er a COVID, me aika el ngelsasel a udoud a kirel reminder el mer kid el uasei a udoud a diak el di el kora ruebet er a kmo ngike el mei. E a udoud el bo dousbech el melemedem er a iosang er kid er chelecha el taem, already kede mla ousbech er a rak, a 35 million er ngii a lleng el udoud. A next year kede mesaod a kuk million el lleng el udoud. Me ng kede meleng a udoud el melemedem er a iosang er kid. E kid, ng di kid a dirrek el uchul e kede meleng a diak el saod a bo lechebuul. Ng di kired el mo understand el uasei aika bo dongkad. Uaisei? Ng diak. E a lsekum kede mo mengkad, e a detekib el ongesongesii a expense er kid e ng less a bo dongkad. Uaisei? Me ng klou a ultutelel. So a transparency er a budget process a kot el klou a ultutelel. Ngak a kmal oumera el uasei a Olbiil er a Kelulau a kirel conduct a ungil hearing. Ng dirrek el oumera el uasei a lsebechel e kid a ngar er ngii a beches el financial management system er kid el bla mo government er kid. E tiang a beches el system el help er kid a DOI a nguu, e ak medengei el capability er ngii el uasei ng kot el mesisiich el donguu. Le ngar er ngii a counties me a state er a Merikel el ousbech. And more sel point el uasei ngii di el taxpayer, ngii di el chad er a beluu a sebechel el mo online e check el uasei tia el udoud, expense er a government el mle choit el kirel a ngerang. E le kid a oumera el uasei, se, ng diak a ngodech el help er kid el mo kedung er a omengitel a udoud, sel bleketakl el mo er a rechad er a beluu el uasei, me aika kom ousbech el mekerang. Diak. Se kid a doumera el. Kmal mesulang. So transparency, I think, helps us with accountability. I see. Sulang. Kmal mesulang e Kian Vivei. E kau a mla dmu bebil er a tekoi el mo stop er ngak me ng diak lulterekokl er ngak bebil e ke mla kabil. A kulekoi er ngii a aika kid a kngiluu er kau. E sel kumdasu er kau a kora locha mle medengei a uldesuek sel mei el sueleb. Le aika kid a kii el tekoi el dilu. Ko a se oi, ng ngar er ngii a eru el teletelel a balance er a budget. I see. Kede omes er sel bita, dirrek kede omes er a tekoi er a revenue. Dirrek el ta er a kmal tekoi el di kulekoi er ngii er tia el show er a uchelel me chelechang a uasei a dengai a udoud e dolasem el mlo lab el mo er a ikel area el sebechel el lmuut el produce a bebil er a udoud. I see. Le sei kid a kumdasu e ng major el weakness er kid er a 25 years ago el me er chelechang. A uchul me chelechang, me kid a mla ta el dengai a betok el udoud. Ng di telkib el mlo mekngit a omengitel er ngii a kumdasu, ng dimlak lebo er isei el teletael el uasei kede mekera e rullii a 1 dollar me ng mo sebechel el mo two fifty, mo one fifty. Kede di mlo mechesang a omengitel, e kede kmal mlo mau sel bita er a equation. Me kmal mesulang el mla answer er a question, ng diak el soak el waste a temel e ng di 1 hour. Halek, bo er a second el question. Ka ki mle invite er kau el mei. Oi, ongeru el question er ngak a uasei, kemiu el teua el candidate, a uchul ak dirk meruul a renguk el uasei ak mo bedul, ikel ak kmal mo honest el kirel. El ika a kmal di uldesuek, e diak el base er a skuul e kmal base er a actual on hand el meruul er tia el tekoi er a 25 years ago el mei er chelechang. Ko uasei ng kora dirkak a ta er kemiu el uasei, a sel bok two, for the first 90 days to 100 days, e ak mo mengkar er a ikaikid el ngelsengsel a udoud er Belau el dechor er chelechang. Le sei a kmal, actually sei a kmal kirem el mo dulii sel two. Me ng kora dirkak ngesii a mlo uasei, ng sebeched el rullii el di olab a ikel ngar er ngii er kid er chelechang e solve er tia el problem. Ng diak msolve er ngii el completely, ng di rullii me ng sebechel el survive a kabelment, e merekong e kid a mo melekoi a omengisel a oil me a ika el tekoi er a gambling me a ikel betok el soad el melai el udoud. Le kumdasu a ikel tekoi a meoud el tekoi, tourism a dirrek el bla desa report er a oaia er a ADB me a beluu er a beluulechad el melekoi el uasei tourism a lsekum ng kmal mereched e ng ngar er a 2 years e ng oureor. I see. A bebil er a beluu a locha kelel bo el 3 to 4 years, even 5 years. Then one thing, omdu el uasei a ki meruul a kirel a tourist. It's another thing for the people to actually move, travel el mo er a beluu, le te dirrek el bekikl er a tir me a. Me ng sel kumdasu a kede lilt el tekoi a priority ng ngerang. A lsekum ke mo ngar er a priority, ke mo er a ikaikid el osisiu a beches el udoud, ke omes er a expenditure er Belau, ke omes a local revenue right now ng ngar er ngii, me a lechub e ng bebil er a option. Example, kid a diak el ngar er a ududed. Ng ngar er ngii a ududed el invested er a Merikel el okiu a ududed er a compact. Ng kora question er ngak a kmal dul uasei, a lsekum kede mechesiik a udoud e ng kmal di omeleng a ngar er ngii, ng sebeched el omes a bebil er a option er kid, le ng a kurrenges er kau er a last el omei e ke uasei, kid a ngar er ngii a ta er a option er kid. A Merikel a soal el ousbech er tia el area. Me ng kid a kausechelei a ta el rengud e mengul er a rechad er a Merikel, me tir me a kumdasu e te ngar tia el ngar er ngii a lolai er ngii. Me ke lsebeched el kuk olt a bebil er a dolai a lsekum ng sebeched. Aikei kid a kora ngai mo kuk discuss chance. Kede mla mes a bebil er a ikel talk show er kid me ng kmal ungil. Ng kmal, kmal. Sulang. Ng diak a question el uase sel kot el bo ngar er ngii a bo desiseb a make sure ng balance a budget er ngii. Of course, a ngar er a bebul a tebel er chelecha el sils a sel dula se ng loan. Ng bedechel el 1 million el sebeched el mo melai er ngii. A part er a requirement er sel loan a kirel ngar er ngii a ikel condition er sel condition er a loan. One er a main point er a ikel loan a se ng kirel, kired el omes er a tax reform. Se kired el mereched el pass er ngii el llach. It's about time, ng mo time el reform a tax system er kid el nguu a ngar er a beluulechad er tia el chad. Ongerung e ng milsaod a ikel tekoi er a ua SOE. Ng kired el mo mei er a PUC, ng meruul a ikel ngerechelel, el collect a ikel ousbech el orurt er a PUC. Dirrek el tekoi er a SS me a pension me kired el address. Se part er a condition er a ikel loan. Ng di ikel condition a diak a complete condition. Remind er kid el uase, kom melai er a loan, ng di ngii a ngerechelel el kirel el kutmokl. E dirrek el part er a dodengelii a uase, a lsekum ng sebeched el tekib el okisii a economy, a lsekum ng sebeched el tekib el reduce expense er kid, e mo kekerei el loan a de harau er ngii er a uriul. So, aikei a dirrek el kired el omes. So, a rechad er a Olbiil er chelecha el taem a di, tia el budget a dirk ngar er a chimo er ngii. Ngak a diak tirka side. Ng di kumerang el uase a ngerechelel a rechad er a Olbiil a tir three. E diak kumera er a tekoi el uase kede ngar er a continuing. E de uase kede ngar er a continuing, e a udoud el ngesonges e de uase kede ngar er a continuing. E le kemam, tia el balance budget a kired el do. Continuing meaning same level er a. Oi. Kede olekoi a udoud el ngar tia kid el pretend el uase ng diak a ngesonges, ng di ngar er ngii a ngesonges. E kired el, we have to train ourselves to understand se ng ngar er ngii a ngesonges. Domes a ikel sebeched el save, e de save. So, se ungil tekoi a, I hope a rechad er a Olbiil a eventually te kaikets el ngar er se kid el direction. E diak el, ng kired el mo dmak a rokui el save. Ng diak di el national. Me a state government me kede olengit er tir. I know el uase ta er a issue a, ng kirel di melemolem a ikel mo er a state. Me kede mla increase, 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 e di melemolem. But a lsekum ng ngar er ngii a omesei, omesei. Ngak a mle chairman er a Ways and Means, me ak, I went through all the budgets. Me ak kmal ungil el medengei el uasei, a state government a dirrek el kmal meklou a iosang a ngar er ngii. E le ngar er ngii a sel sei. A lsekum kede kmal mo er a saving el measure, e maybe a first el kirel el save, el set er a example. Te kuk ta ududir a rechad er a Olbiil, me a rechad er a president. Me a expense er tir. Me a expense er tir. Yeah, I think, see, that's the first place to start. We need to start by showing leadership, el uasei, kau me a first el take er a bullet. E dorael el mo er a. So, a kmal ungil el uasei, ng kired el ngar er a sel kuk uldasu el uasei, we should always do all we can el save. E a sal mo er a ikid el extreme, kede mo er a ikel next el extreme. Ng di sel kuk uldesued el kirel a udoud, kede dirrek el oumera el uasei, a loan a ngar er ngii, a tekoi er a tourist, a tekoi el okid el olekiis er ngii, se dirrek el help er kid. Ng di ikal deleuill er kid el omekel a ikel bebil er a beluu, me ng kmal meklou a ultutelel. El all time a beluu er a Merikel a, tia el program er a WOIA, tia el bla lebeskid er ngii, so, ng se dirrek el uasei te diak el chelsel a compact. Ng di a Congress er a Merikel a di mlo luchesii a Belau el otungii er a chelsel. Oisei? So we know el uasei, yes, ng ngar er ngii a compact, ng ngar er ngii a agreement. Ng di sel deleuill er kid a mesisiich e kmes me ng ngar er ngii a mteto er a chelsel, sebeched el lmuut el lokesengii e lmuut el lomes a techall er a chelsel. Me a ta er a bla ksodir tia el show a, kid a se er a delongelir a negotiate er a compact, e ng mla er ngii a trust fund er a chelsel. E one of the biggest issues I have up until today, a se sel trust fund er kid a dimlak a inflation adjustment er ngii. Ua di mle fixed. E osisiu el taem, sel trust fund a, kid el chad er a Belau a mla er ngii a contribution er kid el mo er tir, el mo er ngii. Kede ngilai a udoud er a FEMA el odekiei er a trust fund. E se er a lak dolai a udoud er a trust fund er a 1999, 2000, and maybe 2001, I'm not sure how many years. Ng di, I know for at least ng ngar er ngii a two el taem el dimlak dolai a 5 million. Aike me ng dirrek el sel list er a trust fund. E kede advance el mei er a negotiation er a compact er a 2009, e kede oumera a ikel ua el blingelel a Belau el mo er sel trust fund, e lmuut el mo melemed er ngii. Oisei? On top of that, a part er a negotiation a mle 10 million, e di a sei, mo help er kid er sel taem e ng ngar er ngii a cash flow. Ngak a remember a taem el kid a tiluu er a 2009, e mlo required el cut er a iosang er a 10%, remember? Percent, yeah. E Senator Toribiong, mo mle cut er ngii a 10%, e mo er a House, e compromise e ng mlo 5. Ng di kede mle medengei el sengesed me a President Toribiong a se er a negotiate a compact, te mle ask er a 10 million. Le diak el tobed. For prior dates. Yeah, for prior dates. So there's two things that happen. Aike el udoud a dimlak el release until a Trump a mlo er a obis 8 years later. Dimlak a inflation adjustment er ngii. E a dengai, e kede otuu er a trust fund. So to me, kid a, tia el trust fund er ngii, it was poorly designed. E le ng first, dimlak el ngar er ngii a inflation. Second, dimlak el ngar er ngii a allocation el help er kid a lsekum ng ngar er ngii a shock er a economy er kid. Typhoon, ng rakt. E le kid a kekerei a keizai er kid me ng ngar er ngii a ikel taem e ng tuobed a kaisel el mlung el tomellii. So ngak a oumera el uasei, se kid el udoud el mle 4 million, me a ikel 5, 5, me a 10. Aike value er ngii, a lsekum kede calculate a ikel interest earned up until today. Ngelekel, ngelekel me a rokui. Plus inflation. Plus inflation. Kede mesaod er a eanged el dart el million. Ak oumera el uasei ng kired el kmo er a Merikel el uasei, sei a kirel el otobedii a trust fund, se trust fund a ngar er a chelil. Ngii, e kiriu el uchul e chimo er a fund el plus inflation fund el mesaod er a eanged el dart el million. Ak oumera el uasei ng kired el kmo er a Merikel el uasei, sei a kirel el otobedii a trust fund, se trust fund a ngar er a chelil. E kiriu el uchul e chimo er a fund el plus inflation reserve fund, sei a kirel, so ng mla er ngii a economist er a Siabal el mla er tiang, e mle suggest el mo uasei tia el trust fund a mla er ngii a mle kirel el split er ngii, ngar er ngii a teblo el kiriu el uchul e chimo er a fund el plus inflation fund el, se el uasei Taiwan, Siabal, se el uasei trust fund a ngar er a chelil. E kiriu el uchul e chimo er a fund el plus inflation fund. A deleuill el, oumera el uasei, sei a kirel, so ng mla er ngii a economist er a Siabal el mla er tiang, e mle suggest el mo uasei tia el trust fund a export a ngii. Ng mla er ngii a mle, te ngar er a plus inflation fund el, se el uasei Taiwan, se el deleuill el tir me a rechad er a Okinawa el sorir el protect er ngii, a uchul e te meruul er ngii, se kired el uasei ngosukemam er a ua el all time. A rechad er a Taiwan me ng dirrek el klou a ultutelel a dongedecheduch er tir. Se er a last sel deruul er tir, ngar er ngii a tekoi el tilil el uasei, sel deleuill er kid me a Taiwan, tia kid er a 10 million. Dirrek el diak a inflation adjustment er ngii. Me ak milekoi el uasei tia merael el mo mechitechut. Me ng ngar er ngii a tekoi el dilu er ngak a ngike el director er a Foreign Affairs er a Taiwan el uasei, ng diak el kirel mengedecheduch el uaisei, le tia kmal tokubets el, tia kmal klou el udoud. Me ng uasei, oi, ng di ke understand er a tekoi el inflation. Me ng dilu el mo er ngak er sel taem er a, tia 2 years ago, ng uasei, ng ngar er ngii a chutem er a Belau el sel mo dechor er ngii a hotel el own er ngii a government. Me ng uasei, ngera? Ng uasei, tia kid a ki bla mrellii er a one er a ikel island er a Caribbean. Aki ngiluu a 50 million dollars, me ng msa government er sel beluu. Like a loan. Ng di tia el prepayment er tia el loan a ngar er tia el stimulus. Aki nguu el mesterir, e te mekedechor a hotel, e own er ngii, e ask er a Hilton, e Marriott el me manage er ngii, ng di ikel rent, of course, ikel rent a lola government, e a fund er a government. Se er a delisiak ng mla ta er a crowd el uasei, o, tia sebeched el dirrek el ousbech er tia el stimulus el loan. Ke understand er a kulekoi, which I think President Remengesau er chelecha el taem a mesaod er sel 30 million el mo kutmokl a rael, me kede advance a ikel udoud el me kutmokl. So, a dolekoi a sei, I think ng ngar er ngii a betok a techall el kid a sebeched el ngar er a chelsel. E kid el kuk tokubets el deleuill er kid. A dengai el mei el domed me ng tibel el ngesonges er sel dolengel el udoud. E dirrek el help er kid el uasei, you know, a lsekum kede mo mla tekoi er a tourist, maybe ng diak di el udoud. A Taiwan, mo lsekum ke skoki el mei me help er kau, make sure e ke omes COVID free. Ng di mo mengkar er tia el beluu er a tourist, me bo lsebeched el telkib el ngesonges er sel ngii a olsbeched er a udoud. Le ng ngar er ngii a sesei el tourist el mei, bo lousbech er a airport, el open a hotel. E a Koror State a sel me a maybe er a udoud el kuk kutmokl a government er tir er chelecha el taem el dirrek el kmal suffer. So, kmal oumera el uasei, aike el kired el mengedmokl er a mereched el taem, e a kuumera el uasei, a lsekum kede mesa er a primary, e mesa er a general, e ng kired el mereched el mengedecheduch er a Merikel, diak kired el mei. Ng diak. Ng di. Ke bai el mla mo meoud el tia kurrenges e ng uasei, ng dirkak bo president a lsekum ke kirem el mo, e ng dirkak bo ngii a mo merek a cheldecheduch. Me ng kired el mengedecheduch er a uriul er sei, outside er sei. So, ng di, ng diak a stop er kid el lmuut el uasei, mluut el mei er a. Ng diak, me ng kede kora, of course, tirka a sechelid me kede mengedecheduch er tir. I think they have to be reasonable. E dirrek el kired el olengit el tia se bo mongull el uasei tia ngar er ngii a election el merael mei. El a kirem el mei er a next el administration, mo er a chimorir tia el tekoi. Me a lsekum a November e a rechad a bla mla terkeklii el uasei ngii a beches el president el mei, I hope ngii el next el president a mla mo sebechel el mengedecheduch er a Merikel el uasei, at least e sel team a ldak loureor el mengedecheduch er a Merikel. Ng a kot el klou el udoud er chelecha el tia el er a Merikel, oumera el uasei ng udoud. E a udoud el merael mei a dimlak el udoud a dosaod. Kora mesaod a lemekted el mo er a Merikel, me a ngerang. To me, kede mesaod a tekoi er a udoud. E kede mesaod a tekoi er a, kede kldmokl. Kede kldmokl, me ng tia el uldasu. Of course, a negotiating team er kid tirka a kirel omes. kirel address aika el tekoi. Ke mla answer er a question er ngak. Ke willing el mo mesa aike kid el option. Le ng ngar er ngii a kuk bebil er kid el kurrenges er tir e ng ua di lolekoi el uasei, kede mekerang el meng a udoud el kede ousbech er chelechang. Ng kmal di ungil a uaisei le ng mera el diak a rekid er chelechang. Ng di sel ta er a point el kmal soak el, a ulak ask aika el question, ng diak sel concern er a lemo president. A kumes er a rechad er a beluu el uasei tirka ng ua ngera a uldesuir e bo lodengei aika el tekoi. Le aika diak el beot el tekoi. Le ng, a lebebil er a taem e kede try el solve er a problem, e merekong e create er a long term el problem, el bo er a chelebangel ngii diak el sebeched el rokui. Me sei kid a kora ua el purpose er aike el question, e ng di ke kmal ungil answer er ngak el uasei, oi, ak admit el mo ngar er ngii me ak willing el mo mesa er ngii. A di kumdasu er ngii a uasei ng mera el point el mo lekoi er ngii a kumdasu e tirka el chad el oureor er tia el issue er chelechang. A locha mla mo taem el kirir el brief er a ua ikemiu el tia el chad el uasei ng ngar er a direction er tia el tekoi. Le ng diak dodengei el mo ngar er kemiu a mong. That's one thing. Kid a dirrek el omes a situation er a Merikel, tirke el chad er a security er a Merikel, a Merikel meklou el negotiation a already te mla mo start el brief er tirke el potential candidate el uasei. Bo lodengei aike kid el tekoi, me a lebo er a office el lodengei el uasei aika kid a problem er a Belau. Me bo mechai aike kid el tekoi. Purpose er tiang a uasei, tia a rechad er a beluu a kmal kirir el mo medengei el uasei. Kemiu el rokui el di ungil a uldesuiu. A question a sei, aike el bo moruul el tekoi, ng mo ua ngera a result er ngii el mo affect er kid el bek el chad. Ng mo diak a kurrenges er a debate er kid, e kede mla merael el mo cheroid er a issue. Ng ngar er ngii a debate er a budget, e ng di politics er a chelsel a lmuut el klou a ochur er a budget. Ng mla mo diak lomdasu er a tekoi, te di kmo el uasei. Mesisiich el tekoi, te di kmo el uasei. Ngera me ng taem er a chelebuul e kemiu a cut er a budget er a Belau. Se omechad er a rael, e ng kirem el mo oumera er ngii el tekoi el uasei, tirka te mo beluu. Le ng diak a lodengei a teletelel. Tia el tekoi. Ng kuk tia kid el omes aika el tekoi, e mla ngar er a chelsel. A medengei me kede uasei a mechar, mechar e ng telkib el slogan, e tia sebechel el kuk dosolve er ngii, bai tomellii. Kmal mesaul er a question er kau, e melemolem. ak mera el understand er ngii el buik er a rael, el mengetmokl er a rael, el mo bekikl el uasei te cut er a budget e ng mo diak el udoud. Ng di kumdasu e se a moktek er sel cut a diak el uasei ng stop er a udoud el mo udoud er a. Ng kirel el kldmokl, ng di a ngar er ngii a ikel bebil er a sebeched el omes e mengesaod. Se a, e kid a medengei el uasei ng ngar er ngii. Ka mla meruul er a budget e kmal medengei. Ng ngar er ngii a ikel ngar er a chelsel a budget, el sebeched el telkib el lorrekord. E betok el question el kim rellii el mo. Di kede ko er a saibal e meruul a budget er aika el bek el beluu. E a uriul a kmo medengei el uasei we didn't do anything. Right. Yeah. So most important, kid a soad el make sure a ikel, a rechad er a urerir a protected. Ngar er a urerir, sel kutmokl a ngerechelir. Ng di sel kirel mo understanding a rechad er a beluu a sei. Aika el rokui el sel doleng, e kede mo mengkad. So the less you have to pay back, mo beot er kid er a future el meruul a betok el program. Le sel lsekum kede le mei a klou el udoud e oiti, e mo mengkad er ngii, sel, aike el current loan, te se kede mo mengkad at the rate of 7 million er a ta el rak. A 7 million a mo tia el iosang a ngar er kid el mei, e ng 7 percent a kired el minus er ngii. Every year. Every year. So, oi, ng diak el sorir el cut er chelechang, ng di te kongei el uasei a 2024 el mo, e kede cut er a 7 percent. Ng diak el make sense to me. A lsekum e sei a siasing, ng cut er a 7 percent er chelechang. Ng diak el make sense to you, me ngak, le kede omes er a tekoi er a economic scale, omes er sei. Ng di normal a chad er a rael a sei. Ngera me ng diak a udoud e tir a cut. Ka le kbeskemiu tia kid. Sel bo el temel el cut er ngii e ng 50 percent, ng diak el temel. Ka le kbeskemiu tia kid el osengir a rechad er a rael. Le chelechang a kurrenges er a cheldecheduch er a House me a Senate, e a back to square one. O, te lmuut el back. Oi. Aike el rokui el ulliber er a elii el mong a mla mo oit e kid a lmuut el mo zero. Me ng ngar er ngii a two scenario el politics a mo dictate er ngii er a next couple days. Either kede cut me kede nguu a scenario el bo desiseb el bla cut, me a lechub e kede melemolem er tia el insist er ngii a rebebil. A question er ngak a sei, ulekum kede melemolem er tia el insist er ngii a rebebil, ngera el bleak of future a mo omes er ngii? So, for example, kede di nguu sel norm. Kede nguu sel budget er a first quarter er a last year, ng mei a budget er chelechang el mo lmuut er a obengsiis. Ngera el ilkolk a bo detuu er ngii, a dang ngera el llomes a bo detuu er ngii a lsekum kede nguu sel chimo er a virgin. So, there's two things. Ngak a mesa chimo er a report el uasei, kid a dolemolem er tia el COVID el ngar er a chelsel. E lak a tourist el mei. We need 50 million. Diak el 40. Diak el 40. 50. 10 more. Oh. So that means we need 10% more. So diak el unreasonable a le ask er a rechad er a Senate, telkib el orrekor er tia el 10% savings. E le a lsekum kede mecherei tia el next el 3 months, e dolekoi e medengei er a same level. E, yeah, e le 25, e se belkul a uasei ng kired el mai, a lsekum kede mo cut er a 10%, e mo 12.5% er a ikel remain, 13% er a ikel remaining. Ng uaisei. E le ng kired el mo cover sel 10% el di litir el. Somehow e kede di mo er ngii. Oh. Somehow e kede mo pay. So, me ng kired el kmal uasei, me a dedak el rokui. E de kaingeseu el uasei. Oi, ngii a dmak el mo nguu er tia el chelungel. Ngera me kede olekoi a ngar er ngii er chelechang el di omdasu er chelechang e mla beches er tirke el ngii a kmal mo obung me mo nguu er a klou. Le perception er a rebebil er a rechad me a normal er a rechad er a rael. Omdasu el uasei kid a ngar er tia el mood er chelechang e Junior. Sel lengar er ngii a revenue, e kede bek el chad el omii e ungil a renguk. Me kede ouparty. Ng di sel bo el kired el mengerem, e ng diak el sorir a rebebil el mo mengerem el uai a rebebil er a. Ng kired el ta besul tia el omengerem. Ng kired el mle uasei, kemiu a ungil mo ngerem e kemam a lak. Sel tekoi a principle er ngii a uasei a government, a kuk government a rebebil er a rechad e kemam a di ousbech. Ng di tir a diak el tir a rechad er a rael, tir a bai tir a merreder er tia el government. A ulemak mle bring it up. Te mla ruul, tirka el chad a mla ruul tir a rechad er a rael el mo omdasu er sei kid el mo. Oh, I see. Me ng tia meringel tekoi, me ngak a ulak mo chidasu er tiang, a ko uasei a rechad er a beluu, bo modengei el uasei kid a di ngar er a chelsel a chimo el blai. Me sel lsekum ng mo soam el kuk omkar ngike el ta er a rechad e diak lengkang, e ng di kid el melemalt er kid. I see, I see. Ak di share. Mo lmuk e diak mo, e bo ma, io, e laut. Kau a mla er a Senate, sel taem I will still remember. A budget er a Senate a 1.6 billion, a budget er a House a 1.8 billion. Mo dmak aikel teblo el House e kede mesaod er a ngar er a 3 billion. Almost four. Almost four. Elechang six. Six. So, I think, dirkak raise a udoud er a rechad er a Olbiil. So, to me, omkat er a 10% a 600,000, Olbiil er a Kelulau a diak a metemall. Ng ua ultimate. Diak. A kuk ngak a omdasu el uasei. A le mal di inject er tiang. A kuk omdasu el uasei. It's the way el bla leword er a kat. Le kuk ngak a experience er ngak er tia el ureor a ngike el chad el kuk mle obsesakl er kemam a uasei, sel lsekum ng soam el cut er a budget, e lak a rekau a cut er ngii. Ng dura el chad el oungerachel el uasei, a bottom line tia kid el ng diak a udoud. You do whatever within your area el rullii me ng sebechir a rechad el oureor, e sebechir el function, provided e sel share er a kat a ngar er ngii, ng diak el bo er eou. Sei kid a tirka a kurrenges er tir e te mla mo ousbech er a state el government el uasei, ng diak a ududir e kom cut er tir. Sei diak, ng di tekoi el mo a president a kirel el mle uasei. Tia kid a uldesuel a Olbiil. Le constitution er kid a otelechekl a Olbiil el uasei ng tir a oba ulebongel el klisiich er a tia el purse. Uaisei ng diak. Uaisei. Le lsekum a president a diak el soal e ng sebechir el override er ngii. Sel kid el kuk medengei aika el procedure a uasei, omko ng ngar er ngii a metemall e ng diak el president. Te mla rullii a ngerchelel. Tia el Olbiil a dimlak rullii a ngerchelel. Dimlak lesa elii el mer chelechang. E dimlak lesa klukuk, te di mlo oltirakl er a tekoi el bla ledelii a president, e merekong e mo meruul er a tekoi er a politics, e ngak a diak el chetik el mui aika el tekoi el sel dorrenges er tir e ng di tir el kmo uasei. Tir a omrullii e kom ruebet er a sengkio. Me ng mla mo diak kongei el uasei, ng ngar er a urerel a Olbiil. Ng sorir el di ngar er sei a motive er tir, ng sorir el. Sorir el meruul a right. Sei kid. Ng diak ngike el, ngar er ngii ngike el ollek el dilu el uasei, aika el politics, Junior, a bo de addict er ngii. Ak kora di ngolek el isei, ng di a kumdasu e ke mla mo ta el rak. A kurrenges aika el bebil er a cheldecheduch el ngar er ngii. Mla mo ta el rak er a omerael el mengedecheduch er a rebeluu. E meng, e sengkio er a klukuk. I see. E medechel a 15 el bung er kid. I see. Me kbeskau me a lengar er ngii a last el chad el mo chad er a Belau el rokui. This is your time. Te mesulang, Boraidung. Kid a merael di mereng a sulir a rechad er a Belau. Me a klengeltengat er kid a mla mlo sebeched el merael el oldingel er a rebek el chad. I see. Le ngar er a Ngarchelong a Ollei er elii. A rechad er a, ongtir a rechad er a Ollei er se er a ki mo omuchel er a urerel a town hall er a Mengelakl. Te uasei a lak kom me somesemei a ureor er a Ollei. Me ak mla er sei uasei kede mla iuklii Belau. E mera el di mereng a sulel a Dios er a ungil weather. E ng mera el di mle meius a omerolam el mo er a Ngeaur, e mle meius a omerolam el mo er a Ngcheangel, el mo er aika kid el Beliliou. E dirrek el kmal mle mbius a omerolam el mo er aikel beluu er a Hotsarihie. Oi, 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 sei. Oi. Me ng kede mera el kid el mera el sulel a Dios, se kid el techall el kid a mlo sebeched el oldingel er a rechad e mengedecheduch er tir. Le ng klou a ultutelel a doltobed a kid el uldasu. Bo dokaodengei el uasei kid a lsekum kede mo dmak el orurt er tia el government, e ng mekera bo dodak el orurt er ngii. Se kid a kmal mle moktek er kid me a uchul e kede mirrael el meruul aika el town hall. A uchul e kede ngar er a TV el dirrek el meruul aikang, sei a kmal moktek er kid. Le tia el government er kid a diak el government er a di Surangel. Government er kid el rokui. I see. Kede oldak aika el uldasu e melbodeb, e osiik er sel ungil rael el bo dokiu, me ng meral betok a ungil uldasu el mla medung, e ngak a kmal, sel kumerang er ngii a uasei, ng kired el mo smiik aike el merritel e mo osiik er sel kot el ungil kired el chad er a beluu. Ak mla er a beluu er a Ngeaur e kmal soak el share er ngii el story el ng governor er a Ngeaur a mlo dechor e dulii. Ng uasei a dorm er kemam er a Palau High School a bla mechesmerii. E a rengalek a mla mekerang. E uasei, bai merellii a high school er kemam er tia el Ngeaur. Me ak kurrenges er tia el uasei, a point er ngii a uasei, kom mla obes er kemam. Me kid a kired el osiik a solution el mo er sel kirel ngike el governor. So one of the things a kulemdasu er ngii er a before a uasei, ngar er ngii a skuul er ngii, ngar er ngii a skuul er a Emmaus, ngar er ngii a skuul er a Iboba. Aika a dorm. Ngera me a government, if we was gonna spend 175,000 el orurt er sel dorm, te ngar er ngii a mesa er aike el skuul el take care er tirke el students. Sei one er a uldasu. Ng di se er a delii sel uldasu a governor, e ng kilel a chimo er a uldasu. Kede uasei, e kid tia el ngar er a COVID, e a rengalek a ngar er a Zoom. E a demak er sel kekerei, a demak me a delak a dilu er kemam el uasei, soam a di mo ngar er a blimam, e mo ngar er a high school. So ngak a dimlak bo er a skuul er Ngirikiil, e sel taem a Ngirikiil a uasei, lsekum ke mo er Ngirikiil, e ng kiei me kiei er a dorm. Me ak mle kiei er a blimam, e mo er a Palau High School. Me ak uasei, ng diak a ngodech el ungil, el di el mechedam, e a ngalek el kiei er a blai. Loruul a subelel, el ngar er ngii a temel el meruul a urerel. Le aika el ureor me aika el ngerecheled er a blai, aika help er kid er a klengar el mo meduch el oureor. Me a ng dulii sel tekoi a uasei, because er a COVID-19, e kede mla mesa e ng kid a sebeched el ngar er a Zoom. So why not el designate er aika el skuul er Belau el rokui, e aika di mla shrink a di se er a ngalek er a skuul el ngar er ngii. Te rullii a dedicated classroom el ngar er a Ngeaur. E a ngalek er a high school, bo ltuu er sel classroom el ngar er a Zoom, e de assign er a chimo er a sensei er tirke el ngar er a elementary, el help er ngii el make sure el administer a test or whatever. I'm sure we can find a way. And I think se kid a kired el mesa a problem. E osiik er a ungil solution el kirel. Me kid a, se kid a osengek er a tekoi, a kumerang el uasei tia el government, a government er kid el rokui. Ng di ua doruul er a stoa. Sel kot el value er ngii el tekoi, a mo a complaint er a customer el mei er ngii. Ng help er ngak el mesa e ng ngar er a ngelsek. Ng complain er ngii el employer el uasei tia a ngelsengesel. Ng kired el orrenges aike kid el rokui, osiik aike el ungil techall el uasei mekerang a solution. Sel bebil er a taem ak mo er ngii el employer el uasei, me ngera solution el ko el eko er tir a. A lsekum ak mla mad, e klou a spare el tekoi. Me a le employer a remind er tir a bek el sel oker a ker el uasei, pretend el uasei ak mla mad. Come answer. Come answer. How do you come up with your solution? I wanna hear how you're gonna solve the problem. E kid a ngoititerir tirke el meduch er aike el ureor el mei me osiik er a best solution, and sometimes we have it among ourselves. Dirrek el ngar er ngii a ta er a uldasu el uasei ka mei a address er a old age, el ngar er aika el bek el beluu, tir a dirrek el ousbech a kall. Uaisei, el all time a uum a di one el ngar er a old age center. Me tia dirrek el me ta er a uldasu el chimo er a kabelment. Ng uasei, a lak nguu a kall el mesa sel uum er a skuul, el eru el aika el kall. Le we know el uasei sel skuul a under use tia el uum er ngii. Most er aika el skuul a, they can produce five more meals, let's say, or 10 more, el mo er sel community, el mo help er tirke el mechas me a rubak el diak a uum er ngii, a diak el sel remuul a kall. Me ng mle soal meruul er ngii, ng di education a se ng diak el sebechel, le kede ngar er sel silo mentality. Tia education, tia hospital, tia community and cultural. Ng kuk uase er tir a le ng diak el sebechel. We have to break down those walls. Kid el mo se, kid el chad er Belau el rokui me, you know, ak kora di share a ikel, in my life, a dirrek el observe er a stoang el klou el mo kmu er a rechad er a hardware el uase, kemiu a diak mchad er a Ace. Tia Masons Hardware, ng di tia di chimo el Surangel. Kede serve er a osisiu el okiak. Me a lsekum ke manager er a hardware e te mo er a grocery store e mesa er a telemall, e ng diak di mluk. Ke mo mesang el manager, ngka a colleague er kau. E help er ngii a se, "Hey, Brad, tia kid a ungil el merellii, el ngosuir ngka el okiak el rullii a service el mo ungil." Ungil kid el rokui. We need to be a team. You know, that's, se a my leadership style. Ak oumera el uasei, kid a ousbech er a kakerous el chad, ousbech a kakerous el uldasu, all that. Ng di, of course, ngar er ngii a navigator el mei el uasei, tia kid a chart er kid, tia kid a kirel el omeroled, kired el mo er tia el chart. E make sure ng diak dengasech er a meched. Oi, ng ngar er ngii a radar, ngar er ngii a GPS, aika el rokui el donguu a dousbech el make er a ungil decision, me a dilu el diak el mekoi e kid a melemolem el merael el mo er sel omeroled. Me kid a kmal di ngar tiang, kmal di mereng a sulir a rechad er a Belau er a sel betik er a rengrir, a betik er a rengrir er tir el mo er a belurir. E, you know, ng ngar er ngii a, ak rirellii a mekekerei el T-shirt el kmal mesterir a mekekerei el ngalek. E ng kot el menguiu a renguk sel kurael, e le kid a steril el obail. Of course, e tirka a diak el sebechir el sengkio. Ng di, ng reminder el mei er kid el uasei, that's what we're working for. Kid a mlo dersii a ngkled. Not so much. Kid er chelecha el taem a sebeched el ua, osengek er chelecha kede mla kmal clear a rengeleked. Ng kired el, kede oltirakl er a environment el ungil el mo er tir. Let's make sure a omsengeled me ng dirrek el ungil el mo er tir. Ng diak el bo el ngelsengesir. Me ng, a domerang er ngii el tekoi a se, let's continue el kmal oureor. El oureor er a kabelment er kid, el kabelment er kid el rokui, el instill er sel reng el uasei ng kired el meringel oureor. Le tia kabelment er kid, ng ngar er ngii a ngerecheled el mesiou er a rechad er a buai. Bo lodengelii a belkul sel uasei public service. A public service a, el taem e kede di melekoi er ngii el mo er a ngar er a bab el chad. Ng di ngar er a bab el chad a dirrek el mo meuid, e se ngar er a belkul sel public service. Me a rechad el ngar er eou el chad, me te dirrek el mo meuid. Kid a mesiou er a buai. Kid el rokui el ngar er a chelsel a kabelment. Le kid a ududir, a ududir a rechad er a buai. Me ng kired el mo blak a rengud el oureor, ng kired el mo kerekikl a lsekum ng ngar er ngii a sebeched el save er ngii, e de save er ngii, le ududir a rechad er a beluu. E a doureor e de lak a 100 el basent, le a rechad er a beluu, that's what they expect from us. Le lak, e ng mo chelebuled. Se kid a, and so, a mera el, ngak a chelecha el sils a mera el di ngar tiang, e uasei ng ko mla rongesak. Mla mo ta a rak. Ia. Ngar er ngii a taem a kmo se tia, e le lak el sebeched el finish aika el town hall, lak el finish aika el house to house. Ng di kmal, di mereng a sulel a Dios, me a team er kid el kmal mle blak a rengrir el oureor, me ng mlo sebechel. Me ng kid er chelechang a chelebangel er a klukuk, e kmal di ngar tiang el olengit er a kltarreng, me lolemolem er a beluad, me lebudech a sengkio er kid. E kid a bo lsebeched el mimokl el mo sengkio el diak lultuil el uasei ngka a chad, ngka a sechelik, me a ulak mesa sengkio. Kede sengkio el kede oumera el uasei ngka a best el mo orrael er kid er aika el merael el mei el 4 el rak. A sengkio er a ta me a ta el chad er a Belau a kot el klou a ultutelel. Me lak bo mterekakl er sel ngerechelem, me lak bo msengkio. Le dirrek el rireng sel chelecha el sils el uasei, a rechad er a Ngerchemai a kuk bla el change er sel location er a sengkio, le dirrek el sils sengkio er a Ngerchemai me a re Osiaol. Ng kired el rullii sel accessibility me a techellir a rechad el mo sengkio, el beot. Me a chad a sebechel el mo otebedii sel uldesuel, el sel kot el klou el moktek, ng otebedii a uldesuel, e tia kabelment er ngii. Me ng ngar er ngii a llemeltel el ochotii a uldesuel me ng. Kede olengit er tir el uasei, mo outekangel, e bo er a Osiaol, e mo otebedii sel uldesuel. Me kid el chad er a Belau el rokui, bo de sengkio, e de llemeltel, e de ngerecheled. Ngerecheled. A kumdasu e bebil er a taem kede obes el uasei tia ngerachel. Kede ngar, kede ileakl el beluu, kede ngar kiei er a mimokl el beluu, e ngar er ngii a ngerecheled. E a part er a ngerecheled a ochotii er sel oluches. Me ngak a kmal di ngar tiang, e oba kmal ngar er eou el reng, e olengit er a techall el mo mengitikaik er kid er chelecha el mei el 4 el rak, e olengit er a sengkio er kau. Sel ngar er ngii a tekoi, e ng teblo kena. Bela, e le ng dimlak lobengked a ngka el rubak. Oi, oi. Uaisei, tia kid. A le kid a ousbech er a chimo el, a September 22. Bai, e dolemolem el mo er a November 3. E kid a ousbech er a chimo. Me kom kmal mesulang er tia el rubak. Uaisei. Tia el techall el mer tiang, e kmal mesulang a rechad er a Belau. E kid a kmal di rokui el otuil er a Rubak el Dios. E mo sengkio er a klukuk. Uaisei. Kom kmal mesulang, e a Dios a lomekngeltengat er kemiu el rokui. Oi, kom kmal mesaul e Junior. Ak tiu Junior er kau el kede kora. Uaisei, ng di kumerang el uaseng, aike el rokui el mle soal mo kmung, me aike el rokui el mle soal mo remuul, a bla lodung, e mla remuul. El ng kuk ngerecheled. Kid a ngar tiang, a make sure a sengkio er kid el rokui a bo derellii er a klukuk. Le sel bo doterkeklii, a kudengei el uasei, ng mo tireklii a Junior. E diak mobes e number 4 er a balot, me a kulengit er a bek el chad, e olechel er kid el rokui me bo de sengkio. Kom kmal mesulang, se a mo me ng ulebongel el kuk er chelecha el sandei er a tekoi er a politics, le klukuk e ng sengkio. Me ikang sel mei el taem el kuk bo de get together. Sulang. Thank you very much. Okay. Kom kmal mesulang. Sulang, sulang.